صاحب، داڑے کافی ہندنو گڑا تخوکو کہ اگہ داسہ ای نے پاو، داڑے بھاز گڑا تخوکو، لیکن دا کنا باوہ پیرہ غاتا ءُ۔ او پاننگا ہندن کہ دا میر سفر خان شہید ئنا ءِ۔ او کنے دادے تس۔ زمانہ نا ءُ۔ اونا انگریز دا رائفل ءِ استعمال کرے کہ میری ٹی پیہا۔ اے برچی تے شیف خلوک ءِ، اے رائفل ءِ تے۔ دا ہمو زمانہ نا۔ داڑے کہ داسہ دادے کہ داٹی کہ زار شاغس دا چلک۔ او قالین اسے صاحب بھاز۔ ہمو ننا فیملی نا ءِ۔ العزت نا عظیم انگا پن آن۔ عزت مند آ ہروکاک، اینو اسہ پین دلچسپو پروگرام اسے تو نما خذمت ٹی حاضر مسنن۔ اور نن ہندنو شخصیت اسے آ بسنن کہ تعارف نا محتاج افک۔ رائل فیملی نا اسہ سرگرم ءُ رکن اس۔ سیاسی بیک گراؤنڈ اس بھلو تخک۔ قبائلی جھیڑہ غاتا خاتمہ کہ اونا کوشست آک ہم مسنو، تینا مٹ تینٹ ءُ۔ اینو نن بسنن کہ نہ سیاسی نہ قبائلی، اونا نن سرگرمی تے ہرنہ کہ اونا سرگرمیک انت ءُ کہ سیاست آن اور دا قبائلی جھیڑہ غاتا حل کننگ آن علاوہ او سرگرمی انت کیک، تینا صحت نا راز ءِ ننے پائے۔ پرنس موسیٰ جان صاحب تو او نن تو ساڑی ءِ۔ السلام علیکم خواجہ۔ وعلیکم السلام آغا قادر شاہ صاحب، بھاز مہربانی۔ مہربانی۔ سائیں، نن اینو بسنن، نن پان انتئے، نن نے وقتاً فوقتاً خنانن کہ نی تینے مصروف تخنگ کہ داڑے دو اٹ تینا شوق اٹ بھازا گڑاتے جوڑ کرینس۔ ہُرک تو نن پان اینو ہمو گڑاتے ننا مخلوق ءِ شان ایترے۔ ضرور، دادے انت کریس، ای کوشش کیوہ کہ دہن لو پروفائل دا گڑاتے تخف، دا کنا ذاتی شوق ئنا گڑا ءُ۔ مگر نی کنا مہربان اس، کنا دوست اس، اینو کہ بسنس، نی گڑاس ہرفسہ، ای اکثر کوشش کیوہ کہ دافتے دہن ظاہر کپر دادے۔ تو لیکن نی کہ پاسہ، ای ضرور گڑاس نہ گڑاس نے ضرور پاوہ، انت کہ نی ہرفسہ، ای نا خدمت ٹی عرض کیوہ سر۔ اللہ سلامت کے نمے، نن ہم ہندا امید اٹ بسسن۔ نن پان کہ ہمو گڑاک کہ ڈکوک، نن ہم ہموفتے گڑاس مخلوق ءِ شان تننگ تو، چینل آتیا بھاز آ گڑاک برہ۔ نن ہم، ننا مقصد ہندادے، ہندا ڈکوک آ گڑاک پاش مریر۔ صاحب، ای داخہ بھاز، ہندن کٹ شارٹ ٹی نے ضرور پاو، 1982 ٹی نے خبر ءِ کہ سیاسی حوالہ ٹی جیل مسنٹ۔ جی، جی، بالکل۔ سیاسی حوالہ ٹی بھاز کیس کنے آ مسنے۔ تو اسہ وخت ای کیس اسے ٹی اسٹہ 1982، 83 ٹی۔ تو ای بھاز انڈر گراؤنڈ ڈول اسٹہ، تو ای حیران مسٹ انت کاریم کیو۔ گڑا ای دا پھل ئنا شوق ءِ مچے شروع کریٹ، اسہ جاگہ اس اسٹہ۔ اوڑان پد پدا مچے بھازی چمڑہ نا کاریم ءِ ہم ہموڑے شروع کریٹ، بغیر استاد صاحب، کنے استاد متنے صاحب، ای ہندن تینا است اٹ۔ گڑا صاحب دا ہموکا کاریم شروع مس، او کاریم ای کیو۔ ایلو صاحب، ای ہندا بلوچی چڑی کہ ارے دافتا زیہا کاریم جوڑ کیو، اوفتیا پینٹنگ ہم اور اوفتیا کہ ارے نقش ئنا کاریم ءِ ہم کیو ای۔ او چمڑہ نا کاریم صاحب کنا شوق ءِ، ہتھیار تو زرس کنا شوق ارے ہمو چنکی آن۔ تو ای تینا ہندا پوش موش جوڑ کننگ، دا اے گڑاک کننگ، ہندافتے ٹی زرس شوق، ایہن پینٹنگ ہم کیوہ ای، ٹکر نا زیہا، دانا زیہا، اینا زیہا، و دہنو بھاز ہندنو گڑا ءُ کہ داڑے کنتو موجود افس، کنا ورکشاپ ٹی ءُ۔ جی، جی۔ تو دا دہن ای دا شوق ءِ جناب، مطلب دا کاریم ءِ تقریباً ڈیلی ای ننکان شام ئنا نماز آن تا ہرا وخت اسکا کہ خدا توفیق ایتے ساڑھے 11، 12 بجے اسکا ای کوشش کیوہ کہ دا کاریم ءِ ہمو ٹائم آ کیوہ زیادہ۔ بھاز گچین، بھاز ہنین۔ اسہ پین گپ اس کہ آبا و اجداد نا داڑے ساڑی ہندنو گڑاس ارے کہ ننے شان تسرے کہ آبا و اجداد نا دو ئنا نشانی اس داڑے تخوک ارے؟ صاحب، داڑے کافی ہندنو گڑا تخوکو کہ اگہ داسہ ای نے پاو داڑے بھاز گڑا تخوکو، لیکن دا کنا باوہ پیرہ غاتا ءُ۔ مثال کے طور پر داسہ کہ نی بریس ای داسہ نے پاوہ کہ دا فلانی ءِ، دا فلانی ءِ صاحب، ای خواجہ نا نمے، نما خدمت آ عرض کیو۔ صاحب، دا بکس ءِ کہ نی داڑے خنسہ دا شیف پاٹ ئنا تخوک ءِ، دا کنا ڈاڈا خان صاحب میر خداداد خان نا ءِ صاحب۔ واہ، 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 صاحب واہ۔ دا خواجہ اسہ عرض اس کروٹ خواجہ۔ جی۔ دانگ تو برینہ۔ ای پاوہ گڑاس کہ داڑے دا تخانرے، جی ہو۔ دا روشنائی نا مون اٹی تاکہ لائٹ اس برے، گڑا دافتے اسیکہ ننے اگہ کہ شان تس داڑے۔ مثال کے طور پر دا بھاز گڑا ءُ، لیکن خاص کر دنکہ دادے، دا الی نا گڑا ءُ، دا کنا پیرہ اعظم جان نا ءُ صاحب۔ دا ہم اونا ءِ، دا ہم اونا اعظم جان نا وخت ئنا ءِ، دا ہم الی نا زیہا داٹی دیر ئنا گڑاس تخوک ءِ صاحب، دا او، دا ہمو پیرہ نا ءُ صاحب۔ باوہ نا، کنا باوہ نا۔ جی، جی، جی۔ دا ٹوپ تخوک ءِ، دا کنا باوہ نا ءِ صاحب۔ دا داڑے تخوکو۔ جی، جی۔ دا ہم ہمو پیرہ نا ءُ، دا بیگ کنا باوہ نا وخت ئنا اسہ دن دفتری او بیگ اسے صاحب۔ دا کہ داڑے تخوک ءِ، دا چٹ کہ ارے صاحب، دا اُچ ئنا مہار اسے خان صاحب خداداد خان نا وخت ئنا، اگہ نم دادے خننگ ٹی اُرے، دا مہار اسے صاحب۔ دا او زمان، دا زغم آک ہم کنا پیرہ غاتا ءُ۔ دا صاحب، ای غلط نے پاپرہ کہ ہراسٹ نا ءِ، مگہ ہمو باوہ پیرہ غاتا ءُ صاحب۔ دا توفک آک ہم کنا باوہ پیرہ غاتا ءُ، دا خنسہ اوفتا میل آک ءُ صاحب۔ جی، جی۔ دا کہ بڑزا تخوکو دا اوفتا ءُ۔ دا پچ آک، نی خواجہ تشریف تخاسس۔ جی، جی، دا۔ دا اعلیٰ حضرت خان محمود خان نا وخت ئنا، اچھا۔ دا پچ ہم اونا وخت ئنا ءِ صاحب، دا کہ بیک گراؤنڈ ٹی لچفینٹ تہ۔ دا توفک خان صاحب خداداد خان نا۔ دا صاحب، دا توفک کہ ارے۔ دا چاخوک نہ صاحب، دا ارٹ۔ دا اور دا، دا ہم ہمو کنا باوہ پیرہ غاتا ءُ، ای غلط پاپرہ کہ دنا ءِ۔ دا دوربین ہم ہمو وخت نا ءِ، گڑا کنا بابو اعظم جان نا ءِ یا اوڑان مست ئنا ءِ، دا کنے خبر اف صاحب۔ دادے کہ نی خنسہ صاحب، دا وائے پستول کہ فٹ ءُ۔ دا کنا دو ئنا جوڑ کروک اسہ منہ گڑاس داڑے، جی ہو، دافتے دا کاریم ای کرینٹ صاحب۔ دا ایلو کنا شوق ءِ، گڑا دا گڑاتے ای فٹ مٹ کیوہ صاحب، داڑے جوڑ کیوہ۔ ہندن صاحب اے بڑز ئنا توفک آتے خنسہ، دا ہم کنا باوہ پیرہ غاتا ءُ۔ جی، جی، جی۔ پیرہ غاتا۔ دا خان صاحب مہراب خان کہ شہید مس، دا او وخت ئنا توفک اسے، اے شیف کہ ایڑے کہ ایدے کہ دو تخا ای آتا ایدے، ایدے۔ دا کہ ارے خان صاحب مہراب خان نا وخت آ کہ دا اونا زمانہ نا۔ جی ہو، دا کہ شہید مس، جی نہ، دا ہمو زمانہ نا ءُ۔ انگریز دا رائفل ءِ استعمال کرے کہ میری ٹی پیہا۔ اے برچی تے شیف خلوک ءِ، اے رائفل ءِ تے، دا ہمو زمانہ نا۔ داڑے کہ داسہ نم مچے مونا بریرے کہ ای نم نم تو برے۔ دا صاحب شیف برتن آتے کہ نم خنرے، دا ہم اعلیٰ حضرت خان خداداد خان نا وخت ئنا ءُ، اے ڈاکو، دا جگ، دا سامان تخوکو۔ اے ڈاکو ہم صاحب اے کہ لین ٹی تخوکو، اے ہم خان خداداد خان نا ءُ۔ جی، جی، دا۔ جی، اے پد ئنا۔ دا ہم خان صاحب خداداد خان نا ءِ، دا کونزہ کہ تخوک ءِ صاحب، داٹی دیر باسفیرہ، گڑا انت کڑی تسنو تہ کہ اُچ آ تفنگ کے او زمانہ نا۔ دا شیف کہ صاحب دا قلم یا پین گڑاس تخنگ نا، دا ہم کنا باوہ پیرہ غاتا وخت ئنا ءِ، گڑا ہراسٹ نا ءِ، او کنے خبر اف صاحب۔ دا متکنو، دا رزانک ہم صاحب، دا خاص کر دافتے خنرے۔ دا ہم کنا۔ جی، جی۔ دا کہ داڑے دا انت اسے؟ دا، جی، جی۔ بدھ مت ئنا اسہ گڑاسے۔ دا بدھ آتا ءِ، ہندو تا ءِ۔ تو ارے نا دا تخوک اس، ای ہراٹ کہ ہندوک ہم ننا ایلم ءُ، ننا برادر ءُ، تو اوفتا ثقافت نا گڑاس سامان ہم ای داڑے دادے تخانٹ صاحب، داڑے۔ دا ہم تخوک ءِ صاحب۔ دا ہمونا وخت ئنا ءِ صاحب۔ دا ہمو زمانہ نا گڑاس رزان۔ دا خاص کر دا ارٹ۔ دا ہم متکنونو، گڑا کنا باوہ نا ءُ یا باوہ نا تہ باوہ نا ءُ یا اونا باوہ نا ءُ، دا متکنو۔ دا بھاز گڑاتے پدا نن ایہن تینٹ خلکونن۔ دا زیادہ دا گڑاک ہمو، دا بڑزا ارا مسہ میٹر نی خننگ ٹی اُس صاحب، دا کنا باوہ کہ فوج ٹی ئس، دا اونا ءُ۔ دا صاحب دا میٹر آک، اے گھڑی ءِ تے۔ دا 1920 ٹی کہ او فوج ءِ جوائن کرے، دا او وخت نا ءِ صاحب۔ جی ہو۔ دا گھڑی ہم اونا ذاتی جند ئنا ءِ۔ دا فوٹو اس کہ خلوک ءِ صاحب، دا کنا لیڈر سردار اختر جان مینگل نا فوٹو ءِ، اودے نی ہم چاسہ صاحب۔ او داڑے خلوک ءِ۔ دا اونا ءِ صاحب۔ دادے اسہ وخت اسہ مری اس کنے تس۔ داٹی کہ ارے او تمباخ کشرہ صاحب، اگہ نی ہُرس تہ دا دہن پائپ ڈولو گڑاسے، دا گڑا دا۔ بالکل۔ جی ہو۔ دا مست ئنا میل ءُ صاحب دا۔ دا ارٹیک خنسہ۔ دا ہموفتا وخت ئنا ءُ صاحب۔ دا چاخوک کنا شوق ئنا ءُ خلوکو، دا او وخت نا افس، ای غلط پاو کہ او وخت نا، جی نہ، دا او وخت نا افس، دافتا پاو نے۔ ہرا گڑا کہ ارے اوفتے ای پاوہ نمے۔ دا متکنو، دا ہم کنا بابو نا ءِ صاحب، اعظم جان نا ءِ۔ داٹی گڑاس ہندن کمپس ڈولو گڑاس تخوک ءِ داٹی، دا چنکا چمڑہ ٹی۔ دا کاریم ءِ صاحب گڑا دادے ای تینٹ نا خادم کرینے، دادے، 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 دا شوق ءِ کہ ای تخانٹ تا۔ منہ گڑا او دافتے نشان ایتیوہ نے، ایہن تو بھاز دا کاریم ءِ می کرینٹ صاحب۔ دا کنا دو ئنا جوڑ کروک دا گیٹلی تیا۔ دا کہ پوش آتے خنسہ۔ دا ہم کنا دو ئنا جوڑ کروک صاحب۔ دا کہ ارے آغا قادر شاہ صاحب، دا مسہ بھاز نایاب ءُ فوٹو اسے کہ نواب خیر بخش مری، نیام ٹی سردار عطاء اللہ خان، اے کنڈان شہید نواب اکبر خان صاحب۔ دا او مسہ بندغ نا فوٹو ءِ صاحب۔ زیادہ ایڑکو دا گڑاس کنا جند ئنا ای خوانوہ تا، لیکن گڑاس دا، دا بھاز تاریخی او بک اسے۔ جی، جی، دا ہسٹوریکل، جی، جی۔ جی، historical voyage of his majesty، دا کہ ارے 1911 ٹی کہ او بس ہندوستان آ۔ دا شیف بکس تخوک ءِ، دا کنا باوہ نا ءِ صاحب۔ خان احمد یار خان نا ءِ دا شیف کہ تخوک ءِ۔ دا گیٹلی بوتل نی کہ داسہ ہرفسہ، انت تو دا کاریم ءِ می کیوہ صاحب۔ جی ہو صاحب۔ دا دوربین کنا پیرہ نا وخت ئنا ءِ، کنا خیال پائک کہ شاید خان صاحب مہراب خان نا وخت ئنا ءِ دا۔ جی ہو۔ دا صاحب شیف کہ دا گڑاس سامان نی داڑے خنسہ، داڑے، داڑے کہ کنا دو ءِ، دا ارس اسے، اے بلیڈ نا ڈبہ اسے، اے ریزر مشین اسے، دا کنا باوہ کہ فوج ٹی اس، دا او وخت آ دانا سامان ءُ۔ وخت آ کہ فوج ٹی اس دا صاحب۔ گڑاس اوڑان پد ئنا ءُ، گڑاس ہمو فوج ئنا وخت ئنا ءُ۔ دافتے ہم صاحب ای تینٹ جوڑانٹ، دا بڑزاک اگہ نم تشریف ہتیرے۔ دانا۔ دا خان صاحب خداداد خان۔ دا خان صاحب خداداد خان۔ دا اونا وخت ئنا ءِ۔ شاید اوڑان مست مرے ہم شک اف۔ دا گڑاتے کہ نم خنرے صاحب، دافتے ای داڑا سجائفینٹ۔ کنا باوہ او وختا کہ جوانی ٹی پین پائپ کشاکہ۔ دا اونا پائپ آکو، اونا سامانکو کہ دانا زی آ ای دن سجائفینٹ، تاکہ مطلب اسہ تاریخی او گڑاسے گم مفس۔ دا کنا باوہ نا بلر آکو کہ آرمی ٹی اس۔ دا نم خنرے ٹینتھ بلوچ، او 10 بلوچ ٹی اسکہ صاحب، 1920 ٹی کنا خیال پائے او اوڑے انت مس آرمی ٹی۔ دا سامان اونا وخت ئنا ءُ، تو ای داڑے سجائفینٹ تاکہ مچے گم مفس۔ اور دا ہم باوہ نا ءُ، اگہ نی کہ دا تاریخی ہرفنگ ٹی اس۔ جی ہو۔ تو دا چاخو نہ صاحب، دا نہ، دا سیٹی اونا ءِ، دا زیل زور اونا ءِ، دا لائٹر اونا ءِ، دا بلیڈ نا تخوک اونا ءِ، دا چنکا تالا اونا ءِ، دا ہمو وخت نا بلیڈ اسے صاحب اگہ خنرے تے، دا اونا بلہ غاکو۔ ٹینتھ بلوچ۔ دا عینک ہم کنا باوہ نا ءِ صاحب۔ اگہ نم ضرور خنانورے کہ قائد اعظم تو پین تولوک، دا نمونہ نا او عینک بیناکہ۔ دا چمڑہ نا کاریم ءِ ہم صاحب ای کرینٹ شوق کہ، دا چوٹ آتے جوڑ کرینٹ داڑے ہندن تینا شوق کہ داڑے خلکونٹ تا صاحب۔ اچھا، دا نما کاریم ءِ؟ جیو، دا ہم کنا کاریم ءِ صاحب جیو۔ دا کاریم ءِ ہم انت اس کہ ننے آن پین تو کاریم بھازو دا وخت آ ای نے نشان دا صاحب خنسہ دا رزانک خاص کر۔ جیو۔ دا ہم زیادہ کنا پیرہ غاتا ءُ، مست زمانہ نا ءُ۔ جیو۔ توفک اس ہم خننگ انگ ٹی۔ دا تو بھاز پرانا ءِ صاحب، دا تو کنا خیال بھلا نصیر خان آن ہم مست ئنا مرو۔ دا توفک بھاز پرانا ءِ، نم خنرے تے۔ جیو۔ دا خان مہراب خان نا وخت ئنا مگہ انگریزی زغم اسے، دا انگریز نا ءِ۔ دا ننا باوہ پیرئی ءُ زغم اس اف، دا انگریز نا اس اف۔ دا ریفل آک ہم پرانا ریفل اس اف۔ دا چٹ اسے نم خنرے تے، دا ہم باوہ نا ءِ کہ اوفتا فوج ٹی مسنے، گڑا دا چٹ آن انت کاریم ہلکنے او ای پاننگ کپرہ۔ لیکن دا ہم ہمو وخت نا ءُ صاحب۔ دا زیادہ سامان ءِ، مطلب داڑا سجائفینٹ تا ای زرس صاحب۔ ایہن تو داسہ ٹائم اس ہندنو مسکہ کہ ای نے بھاز گڑا پین نشان تسٹہ، داڑے انت کہ اویلیبل ءُ ای نمے نشان تننگ جیو، ہندا ہم گنجو ننکہ۔ ننا کتاب آک، دا شیف ئنا لیل ئنا کتاب آک اور دا کتاب آک۔ جیو۔ اور داڑے شیف گڑاس نم تاریخی ءُ کتاب خننگ ٹی اُرے۔ جیو۔ گڑاس دا کنا خوانوکونو شیف ئنا ءُ۔ دا کنا باوہ نا کتاب آکو صاحب۔ دا اوریجنل، دادے خنرے، دا اوتورام نا اوریجنل بک ءِ کہ گڑا 1901 ٹی کہ اٹ ٹی کنے خبر اف کہ کتاب ءِ اولی وار چھاپانے، دا ہمو دادے صاحب۔ واہ، واہ، دا ہمو، زبردست۔ دا ہمو کتاب ءِ۔ زبردست۔ کنتو صاحب اسہ داڑے موجود اف، اودے ای مچہ ڈکانٹ تہ، کنتو اوریجنل شاہنامہ فردوسی اس ہم ارے کہ اوریجنل ءِ، جند ئنا ءِ تہ۔ واہ۔ دیوان حافظ اس ہم کنتو ارے۔ واہ۔ دا شیف ئنا صاحب بک آتے کہ نم خنرے، دا زرس کنے شوق ءِ، دا ملٹری ہتھیار آتا اور پین ای خوانیوہ ہندافتا بارٹ۔ جی، جی۔ دا ہمو دو صاحب۔ دا شیف ئنا ہم گڑاس متکنو رزان، لیکن دا خاص کر دا ءُ دا، دا بڑزا، دا باوہ پیرئی ءُ ہندنو رزانو ہمے زمانہ نا ءُ دا گولڈن انگا کنا خیال پائے صاحب ہندنو گڑاسے بننگ ہندادے کہ داٹی کہ زار شاغس دا چلک۔ اچھا، جیو، دا ہندادے کہ خننگ ٹی ءُ صاحب۔ ایلو کل چائنیز ءُ گڑاس برتنو ایڑے اگہ نی خنس تا صاحب۔ انتئے کہ نی ڈیٹیل ءِ پاسہ ای ہندا خاطر خواجہ ءِ ڈیٹیل ءِ پاننگ ٹی اُٹ۔ بہتر، بہتر ہے۔ اے کنڈا دیو گڑاس شان ایتو نے صاحب۔ بالکل، بالکل۔ اچھا، دا چلم اسے؟ جیو صاحب، دا چلم اسے۔ اونا شیف ئنا متکنو رزانو۔ دا کاریم ہم کہ، نقش و نگار اسے۔ جیو، دا متکن گڑا چائنیز و انتو کنے خبر اف، دا روسی اونو صاحب۔ دادے روسی پارہ صاحب۔ روسی، بالکل۔ جیو۔ دا داسہ کہ نی پاریس دافتے ہم ای داڑا کرینٹ صاحب۔ جیو، دا نما کاریم ءِ؟ جیو صاحب، دا کاریم ءِ ہم ای کیوہ، جیو۔ دا دروازہ غاک خنسہ صاحب گڑاس جوڑ کرینٹ۔ ہندن شو ءِ کہ صاحب اسہ اول آن ملو تہ تو اے کنڈے تہ ہمو رنگ اس کرک۔ واہ جی، زبردست شوق۔ پینٹنگ، سمجھو آرٹ۔ دا نیام ٹی تہ کہ بیگ اس خلوک ءِ، دا ہم بھاز متکن ءِ، گڑا تپرہ کہ پیرہ نا ءِ کنا، ڈاڈا نا ءِ یا اونا باوہ نا ءِ۔ دہن پریسائز ای نے پاننگ کپرہ، لیکن ہمو وخت ئنا ءِ صاحب۔ دا کہ ارے آغا صاحب نا کاریم کو کہ دا تینا ٹائم پاسی تہ کہ مریک، ہرا ٹائم آ تینے ٹائم ایتک تو دا دہنو گڑا جوڑ کیک۔ داڑے سٹین گن ءِ خنسہ دا کنا باوہ غا استا وخت ئنا ءِ، لیکن دا توفک ءِ صاحب کنے میر بوہر خان موسیانی دادے کنے تس، او پاننگا ہندن کہ دا میر سفر خان شہید ئنا ءِ، او کنے دادے تس صاحب، اونا ای مشکور اٹ دادے او کنے تسنے۔ او اونا پاننگ دادے کہ دا وخت ئنا ء صاحب۔ واہ، بھلو یادگار اس۔ افریقہ غان ایسنے دا صاحب۔ افریقہ نا؟ جیو۔ افریقہ نا تحفہ اسے۔ جیو۔ داڑے دا لٹ کنا دا اول اول ٹی کہ شروع ٹی کاریم کریٹ، دا کم از کم 10 سال مست۔ دا اچھا۔ اسہ قسم اسے نا لٹ دا ہمو اولیکو اندازو۔ دا کہ ارے لٹ آ کہ ارے کشیدہ کاری۔ جیو۔ جیو۔ انٹرسٹ نے کہ دادے شیف کے گڑا نی دادے درہ۔ جیو۔ دا لٹک۔ دادے صاحب نم کہ ہرفرے دا سامان نا، دا ہم ڈک ٹیپ اٹ جوڑ کروکو صاحب۔ واہ۔ دا ہم ڈک ٹیپ اٹ جوڑ کروک۔ دا میر سفر خان شہید کہ باغی اس، ہمو وخت آ اونا فوٹو اسے۔ دا کنا ایلم پرنس محی الدین صاحب نا فوٹو اسے۔ دا بڑزا صاحب کنا و کنا ہر پنچ ایلم نا، دا کنا خیال اولی وار نن پنچ اسہ جا فوٹو اس ہلکونن، نن ہر پنچ ایلم داٹی ارین صاحب۔ واہ، ماشاءاللہ۔ کہ ارے، ایڑے کنا جیو۔ ورکشاپ ٹی او داڑے اف۔ دا پچاک خلوک، دا بخارا نا اسہ صاحب دا گڑا، دادے خنسہ دا۔ کنے دانا بارٹ معلوم الو دا انت اسے۔ حاجی لشکری صاحب محترم، جیو۔ داڑے او کنے پارے، اودے بھاز مہارت ارے دا جیو۔ گڑاتا۔ تو جیو۔ او کنے پارے دا بخارا نا ء۔ واہ، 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 واہ۔ جیو۔ واہ، نایاب ہو۔ دا جائنماز کنا باوہ نا ء خنسہ مچے، داکان مژونگ ہم کنگنے تہ بھاز مست ئنا ء، دا کنا باوہ نا ء۔ بالکل، خان اعظم خان بلوچ، میر احمد یار۔ جیو، دا پچ کہ اونا بیک گراؤنڈ ٹی خلوک ء، دا اعلی حضرت میر محمود خان۔ کنا ایہن بسی دا، ہاں، دا داڑے دا خلکون۔ شوق ء داڑے۔ دا کنا شوق ء، جی ہو سر۔ دا ہفت رنگ انگا پچ کہ داڑے دا فوٹو نا زی آ خلوک ء، دا ہم جی۔ اعلی حضرت میر محمود خان، خان معظم نا ء، دا خان میر محمود خان صاحب۔ دا فوٹو کنا باوہ نا ء، ہرادے آ کہ او گورنر مس صاحب، 1974 جنوری۔ دا آفس ٹیبل کہ داڑے تخوک ء، دادے او کنے اسہ وخت تس صاحب دا اونا ء۔ اے گھڑی و ایڑے بھاز سامان کہ داڑے دا کتابچہ وغیرہ صاحب تخوکو۔ دا گھڑی دا، دافتے آن داسہ دا غلط پاوہ نے کہ پدا پاروک صاحب غلط پارے، لیکن ہمو متکن آتیان ہم داڑے ارے کہ دا ہم کنا باوہ نا ء صاحب دا مگر مچھ نا سل اٹ جوڑو۔ دا، داٹی کہ دا گڑاک صاحب شیف تخوکو دادے۔ دا دانا ء۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ دا ہمو آفس ٹیبل نا کہ ہمو اے زمانہ ٹی سیاہی چوس کہ یا پین کہ استعمال مسکہ، دا ٹیبل ہم اونا وخت ئنا ء صاحب۔ اچھا، دا۔ دا عینک؟ عینک کہ موٹر سائیکل چلیفیکہ فوج ٹی اس، دا اونا ء۔ والد صاحب نا؟ والد صاحب نا۔ دا لٹ ہم اونا فوجی او لٹ اسے خنسہ تہ صاحب دادے۔ ہمو کمانڈ سٹک کہ پارہ تہ۔ دا ایلو گڑاک کریر صاحب، دا نیٹو نا، دافتے وہی تینا شوق ء کہ داڑے فٹ کرے۔ جی۔ گڑاس لٹ ء دو۔ جی، کہ اچھا۔ شروع دا کل ڈک ٹیپو۔ ای نی کہ داسہ ہرفیس صاحب، ای نے ضرور پاو، ای ٹوٹل دا وخت اسکا 120 لٹ جوڑ کرینٹ صاحب۔ واہ، واہ، جی ہاں۔ زبردست۔ جی خواجہ، دا پرانا و قالین اسے صاحب بھاز، ہمو ننا فیملی نا ء۔ دادے ہم گڑا حاجی لشکری صاحب محترم کنے اسہ وخت پارے کہ آغا دا بھاز کونہ اور قدیم اور جوانو غالی اسے، دانا خیال ء تخس دا، دا قدیمی و گڑا سے دا ہم صاحب۔ پوسکنو زمانہ نا غالی اسے، دا ہم پرانا ء صاحب۔ دا ہم جی ہو۔ پرانا و غالی اسے۔ جی ہو صاحب، دا ہم پرانا و غالی اسے۔ دا ایلوک نہ صاحب، دا بھاز گڑا داسہ ہندنو ارے کہ کنا داسہ ذہن ٹی بفسہ کہ ای نے پاو۔ داڑے نا ڈولو دوست، دادے سردار غازی خان مرحوم سرمستاڑی صاحب کنے تسنے صاحب۔ دا اونا نشانی ء کنتو صاحب۔ داڑے اسہ پین گڑا دادے خنسہ صاحب، دا علاء الدین نا چراغ ء۔ جیو۔ دا سوراب آن اسہ بندغ اس کنے آ بس دادے کنے تس پائے، دا کنتو پرانا و گڑاسے کنا است پائے داڑے تختہ تو گڑا صاحب ای داڑے۔ دا او مہربان نا ء صاحب کنے تسنے۔